Atuagaq nangeqattaartoq. Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortut arfineq-pingajuat atuagaq siulleq. Atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen. Kingullermi killiffigaarput qatanngutigippassuit ataatartik oqaluttuarigaat, tassa ataataat Angerla Angerlasinamut asanninnerminik oqaluttuarinnittoq. Angerlasinalu ima oqartoq killiffigaarput: Asanninneq pigerigara itertinneqarpoq. Taamaattumik taamanngali isuma una uanniilersimavoq. Asanninninnik kalluaasoq itertitsisorlu tassaassavoq uissara. Imalu nangippoq: Angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu taamaalisarnerat akuttusimariarmat ataasiaannavillugu taamanikkuinnaq takuara. Masauna tamakkuninnga oqaluttuarnermini namminerisaminik misigisalikkersaarpoq. Naluara angajuma takusimaneraat. Peqqissunnguaq pilerpoq: Aamma uanga nalunngikkaluarpara. Kisianni angajullersatta maleqqiartarta nalugunarpaa. Naluarali Masaunamit nukarliusut pisimasoq taanna tusarsimaneraat. Tamakkuninngalu paasiniaasinnarlutik tusarniaasinnarlutillu isumaqatigiissutigaat Masaunap tamatuminnga oqaluttuarinninnini ingerlatiinnassagaa. Kaluteerannguit ujalunnguanik kalutitallit saaniarannguanillu saanertallit. Tassalu nalunngisasi tigorlaa, orsiutaa, malasiutaa, kingullersiutaa allaasinnaassullu. Taakkulu assut pussukumiarlugit sanaajusimapput. Qangami qillinnguarsi. Soorlu tassa aatsaat orsumit amusat. Angerlasinamik asanninnerminut takussutissatut oqaasertaliussassatut pitsaanerpaatut aalajangerfigalugit sanasimavai. Ataatarpullu Angerla tamatuminnga nammineerluni ima oqaluttuarpoq: Angerlasinamik asanninnera oqaasertaqanngitsumik takussutissaqartinniarlugu kalutit mikisunnguanngorlugit sanaat aalajangerfigeriarakkit. Eqqarsaatigisannit allanit tamanit pitsaanerutillugit naleqqunnerutillugillu sanalerpakka pisinnaanera tamaat kusanartuutinniarlugit. Piniartup qaannamini piniutai ilikkarumaarunnarsivarsi qanoq imminnut pinngitsoorsinnaanngitsigisut. Kalutit kalinnerup qanoq ingerlanissaanut, tassa pisariillutillu qasusaataannginnerusussatut naammattitigaallutik sanaajupput. Inerakkillu aavartussanngorlutalu nunaqqatitsinnut qallunniartartumut nassiukkakkit imatut eqqarsarpunga: Kalittumik oqaatigineqartassasunga, tassa ullormut inuussutissanik atortussanillu tikiussuisuullunga, aammalu Angerlasina uangalu kalutinik pitsaalluartunik kusanartunillu immitsinnut atassuteqassasugut. Ataatarput Angerla taamaalillunilu ima nangippoq: Sunaaffami eqquillunga. Aavariarsinnarluta tikilluta poortugannguaq uannukartorooq. Ammaleriallarakku aaqqateeqqanik imalik. Taava paasisaqarpunga Angerlasinamut asanninnera illuatungilerneqartoq. Pisimaqigujorlu. Ataatarput Angerla taamaalillunilu anaanatsinnut Angerlasinamut qungujuppoq. Qungujuppoq pikkunartumik, qungujunnermik kingorna kiinnama saaniitillugu takorloortuartakkannik. Maannamullu suli ataatarput qungujuppoq isaarutaasavilluni. Taamalu qungujussinnarluni nangippoq: Pisimaqigujorlu. Asanninnitsinnik takussutissaliavut oqaasertaqanngitsut Angerlasinap nunaata uangalu nunama akornanni sumiusimassanersoq imminnut nalullutik naapissinnarlutik inussaminnut ingerlaqqissimapput. Katissimalerlutalu oqaloqatigiinnitsinni paasisimavarput asanninnitsinnik takussutissaliavut ataatsikkunngajak tigusimallugit. Asanninneruna ilumut tupinnartoq. Masauna taama nuannertigisumik oqaluttuareermat eqqaasaqarlutik eqqaamasaqarlutillu nipaatsiarput. Nipaarutivissornerunngitsumik tassa inunnik isersimasoqarneq aanngarnani. Sulimi tamussillattaasoqarpoq. Eqqussarpaalussuillu malunnartumik annikilliallapput. Ilalumi aamma iiuminarmata. Kingumut qaammaterpaaluit qaangiupput. Marloriarlutik katersoqatigiittarnitik nuannareeruttoramikkik nipaqaratillu miserratigineqarsinnaanngitsumik erinitsaleriannguallartut Niviaq uillarsimasoq aggersaavoq. Uiata Jalimip toqunera taamaningaatsianngoraluartoq isaagamik maqaasinngitsuunngilaat. Akunnerminnilumi maanaannakkut takusarnerminni Paneeqqakkut tullinnguunnissaat eqqaasarsimagaluarpaat. Niviarli taamaaliorumasimanngilaq. Tullinnguussimanertik allanngortikkumanngilaa. Kinguleriissarlutik isaasut Masaunakkut isinngilertuleraluarput. Sunaaffa nulia naarluummisaalersimagaluarluni. Tamassa sunut ajornanngitsunut ingiffissarsiorniaritsi, tikilluaqqusilluni Niviap oqarfigisaqattaarpai. Nereersimagaluarpusi aajukuali qallunaamernit. Kalaaliminertorneq nuanneraluartoq mamarsarluarneraluartorlu qallersuigama sorsuunngikkaluarput. Atagu unnuup ingerlanerani allannguamik ilassaqassajunnarsipput. Qallunaat pisarnerattuut iggisitassaat takanna. Immiaaqqat silaqanngitsorlu. Silaarunnaveersaaginnassaasi. Taamaalillunilu ilaarunnavissumik illarpoq. Nipaatsiarsinnarlunilu nerisassaminnillu iggisissaannillu tigooqqareerlutik tamussillattaalersut nangippoq. Paaserrajussimagaluarpara angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu illuanni ineriartorsimanermik kingornalu misigisanik eqqartuinissamut erinitsattoqassasoq. Nalunngereerlugulu uanni katersoqatigiittussaalluta. Taama kingusinaartigininnut Jalimip toqusimanera pissutaanngilaq. Uiga ima ilisarisimatigaara siullermillu katersoqatigiissimanerput eqqartuisimanerpullu ima nuannaritigaa ajorinavianngikkaluarlugu ilisaammat aqagukkulluunniit aggersaasimagaluaruma. Qanoq ilillunimi aamma ajorissavaa inuujunnaareerluni. Uangali aggersaalertornissara naleqqutiinnarsimassagaluarpoq. Soorlu inuugallarmat. Taamali kingusinaartigininnut allaalluinnartumik pissuteqarpunga. Pissutigisaralu aamma ilissi qatanngutaasusi qamuuna misigisarumaarparsi. Tassa katersoqatigiittalerattali oqassanangalu qatanngutitta ilaat assut maqaasisalersimagakkit. Ima isumaqarlunga. Immaqa tamaasa ilagalugit. Ullumimi nalornissuteqarpugut. Nortu, qanorippami taava, sumiippami taavalu? Aleqatsiaq, Maleqqiakkunniinnitta aqaguani qimaallunigooq qimarratigineq ajornartumut aallarami sumiippami taava, qanorippami taavalu? Anguteq, qanorippami taava, sumiippami taavalu? Uattut ikkussi Nortu Anguterlu kingullermik takunerinit taamaningaatsiarsuarli maani nunaqanngikkallarattali pisumit tusarfigeqqinngisaannarpagut. Aamma ukiorpakasinngorput Ornaviamit tusaratta. Suligooq qallunaani taakkunani kiffaaffitoqqamini kiffaasoq. Aleqatsiaq tikeraartoritsiarsinnarlugu aallarmat tusarfigeqqissimanngilarput. Taakku tamaasa suli ajunngitsunik, suli inuusunik eqqarsaateqarfigisinnaagunarpagut. Toquppata nalunaarfigineqarnissarput naatsorsuutigalugu. Sumerpiamiinnerili nalugatsigik paasiniaanissamut saperpugut. Aammalumi ilumoorluinnassagaanni ima oqartariaqarunarpoq: Pissutissaqanngilagut paasiniaanissamut. Taamaattoq una ataaseq paasiniaanissamut pingaaraluaqaaq tunngavigissallugu. Immaqa takugaanni. Anersami ikkuattaaq takorusuigaluartut sumiittugulli nalulluta. Isumaqarpunga sumiinnerput nalunavianngikkaat, avissaarserluanngikkallarattali ilaannaagaluartut nalunngisaannik maanimiuulersimavugut. Angajullersaanuna Maleqqia oqartoq: Ornaviap sumiinnerput nalunngilaa, Aleqatsiap nalunngilaa. Erseqqissumik oqaatigisinnaanngisakka tassa Nortu Anguterlu. Sumilli pissuteqarsimanersumik nalusannik qamuuna pasitsassimaarpunga aamma taakkua tusarsimassagaa sumi najugaqalersimanerput. Ornissallutali sumik pissuteqaraluarnersumik saperaat. Imaluunniit ornissinnaanata pissuteqartut. Soorunami nalugaluarpara kisianni Maleqqiap oqaatsini ilinagillu tuini kiviallaannarpai. Qaa tamussertarlusi soormi qallunaamerngugaluarlugit, Niviaq inuussaaqqippoq. Aap, tassaana pissutivimmik pissuteqartunga amigaatiginerarlugit oqarama. Eqqaamasama pingaartitamalu ilagaat angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu illuanni uagullu pamersarfigisimasatsinni pisarsimasunik takorluuinissaq saqqummiinissarlu. Eqqarsariaraangamali: Taamani maanna Nortulu. Taava Nortu takorusulersaraara. Imaluunniit: Taamani maanna Ornavialu nunialluta. Taava Ornavia maqaasileraraara. Pisimasoqarpoq aalajangersimalluinnartunik nuannersunik nuanninnginnerusunillu, qatanngutitsinnut taakkununnga maani ilaginngisatsinnut atasunik. Aamma ilissi taama misigisimassaasi. Soorlu taamani Mikkiilu imertarluta silarluliussaasimanerput. Kikkut eqqaamassanerpaat? Taamaalisorlu Peqqissunnguup Masaunallu talitik qulleraat eqqaamanninnertik nalunaarlugu. Nerinerminnut akunniliullugu neersillattaarnerminnullu illuliullugu tamakkuninnga assigiinngitsunik eqqartuillattaarput sivisulaartumik. Nalunanngitsumik eqqaajortugaat amerliartorlutik. Tupigutsattaraat ilaallu ataasiakkaat kisimik ilisimaarinnippalullutik maangaannaq ukkissilersarlutik. Saqqummiutissanerlugu, saqqummiutissannginnerluguluunniit eqqarsaatigigunarlugu. Tupinnanngilarlumi misigisanik oqaluttuassarpassuaqarmata. Qatanngutigiippassuullutik kinguleriissarlutik peroriartoqatigiissimapput. Angajoqqaamik Angerlap Angerlasinallu asalluinnartut asannilluinnartullu illuanni. Angajoqqaatik siuliminnik pingaartitsisut, ulluminnilu nutaanut arajutsisimanngitsut perorsaasigalugit. Taakkuinnaanngillalli. Ukiut ingerlanerini qatanngutigiit taakku tamarmik aappanititersimapput, nalunngilluakkanit Peqqissunnguaq Aleqatsiarlu kisimik pinnatik. Aleqatsiarli nalunaraluarpoq. Taakkulu aamma pisimasuuteqarluarput. Tassa qatanngutigiit aapparisaat, katersuuteqqaarnerminnilu isumaqatigiissutigisimavaat qatanngutigiit misigisaattulli pingaartitsigalugit piffissanngortillugu saqqummiunneqartassasut. Taamaattumik ippigineqanngilluinnarpoq taamaatsiartoq Nivikkannguaq pilermat. Kingullermik katerisimaaratta angajoqqaarsuassi Angerlap Angerlasinallu asanninnerminnik oqaasertaqartinnagu takussutissaqartitsisimanerat nuannaringaarakku eqqarsaatinni katattussaajunnaarsimavoq. Taamali oqarnerata siornatigut allanik pisimasoqalaarpoq ukuninnga. Uiniluuku isertut Nivikkannguaq Avanersuarmiutoorluni oqarluni: Naarluusariarama qiiaamisaarnaralugu taamanngali atisakka oqornerusutut sungiusimariarakkit atigakkit. Aammami allanit nuannarinerugaluarakkit. Ajunngilluinnarpoq, alianaaqaatit qujanassusia atoritit. Tassaaku Avanersuarmiut arnartaasa atisaat kusanartut. Oqortuunissaat siunertaralugu taamaattussaatinneqarsimasut, tamanillu oqaatigineqartaannartoq oqaatigiumavarattaaq. Arnanilli aamma pingaartitsigaluarneq arnaassutaasa nalaat immikkut ilisarnaquserneqarsimavoq. Soorlulimi tassa aalaterisoq, kalerrisaarisoq. Nalunngereerlugilli ippinnartuutinanngillat taamatut ilisarnaquteqartitsinerat. Taamatut allaqartitsineq uanga torrallagaalluinnartutut isigaara. Kitaamiut takisui soorunami oqorsutsimikkut naleqqukkaluarlutik allaqartitaanerat ingasaassinerungajattutut isumaqarfigisarpara. Tassunga tunngatillugu eqqaamassavarput kalaallit arnat kitaamiut kalaallisut atisaat eqqumiitsuliornermik taaneqartartumut tunngalluinnarmata, arnat akornanni nipaatsumik unammineqartuarluni. Kiammi sanaavata torrallagaanerunissaanik. Taama inerlugillu arnap suliani atisarpai piffissakkut aalajangersimasukkut arnaqataannarminuunngitsoq nunaqqatiminulli tamanut takutitsilluni saqqummersitsilluni. Ammit qanorittut atisaliarinerisa qanoq allaqartitsinissaq aalajangersimagunarpaat. Nivikkannguaq taama eqqarsaatiginngisaminik atisanimi taakku aatsaat atunnginnamigit atisani aallarniutaammata paasigamiullu soqutiginnillutik arnat atisalersaarnialersut misigisimasani akunniliullugu eqqartorumasani taamaatiinnangajalluinnarpaa. Taamaalinnialeraluarpormi tamannali uiata Masauna paasillugu atisalersaartut kipitippai oqarluni: Imminermini soqutiginaraluarpoq arnat atisaannik taakkuninnga naleqqiussillusi eqqartuilernersi. Kingullermilli katersoqatigiikkatta angajoqqaattalu Angerlap Angerlasinallu asaqatigiinnerisa qanorissimanerannik oqaluttuarlunga. Taava angerlarsimalerluta nuliama Nivikkannguup nammineq inuunermi asanninnermik tunngaveqartumik allanngornera uannut saqqummiulluarsimavaa. Taamanigooq Angerlap oqaaserisimasaanut kingullernut ukununnga asanninneruna ilumut tupinnartoq tunngatillugu. Ukiut ima amerlatigisut aappariissimalluta eqqarsaatigingaarneq ajorsimavara pilliut tassaniittoq. Taamaalillunilu Masauna Niviamut saappoq. Niviap oqaluttuassaminut akornutaatiginngippagu isumaqataaffigisimavara tamakkuninnga eqqartuitsiarnissaa, allammi aamma iluarissappassuk. Tamanit akuersaarluarneqarpoq, Niviarlu pilerpoq. Nivikkannguup taamaaliornissaa isumaqataaffigaara. Taamaaliortarniarlutalumi isumaqatigeereersimavugut. Uagut qatanngutigiissuusugut angajoqqaatsinni Angerlami Angerlasinamilu atortakkavut naak assigiinngikkaluartut imminnut ilaqutariittutut ipput. Taamaattumik allasunnittunnguamik akunissaat nuannequtaaginnartussaavoq. Qaa, Nivikkannguaq, oqaluttuariannguarit. Nivikkannguaruna arnaq tuattoq. Angissutsiminullu uuttuutinngitsunik nujartoqaaq. Avanersuarmiut pisarnerattut pukutsumigut qilersertarluni. Tassa amilimaartunngorlugit imuinnarlugit pukusumminut ileriarlugit qeqqisigut kilunngaasertarlugit annoraaminermik amitsunngorlugu qiukkamik. Ilami allaat ilaanni allunaasaminiinnermik. Amerlanertigulli qalinnguamik amitsumik qileruteqartarpoq, tungujortumik qaamasumik qalipaatillit nuannarinerullugit. Qujanaq oqaluttuartikkumagassinga, sapinngisannik sivisunaarpallaarnaveersaassaanga. Sivisunaarnissaa eqqarsaatiginngilluinnarlugu. Inuuneq nalunaqaaq, toqu akornatsinniittumik oqaatigineqartarpoq. Oqaluttuarit oqaluttuariumasarnik tamanik. Imaassinnaavoq toqujaartunga. Taamaaqqunanngikkaluartoq. Unnummut oqaluttuanngikkuit oqaluttuassatit tusanngitsoorsinnaavakka. Pisimasut assigiinngitsut tusartumut paasisaqartumullu tarnikkut pisuunngorsaataasarput. Oqalussinnaanitta taamalu tusarsinnaanitta siunertaasa tamanna ilagigunarpaat. Inuutilluta oqaatsitsigut immitsinnut anersaakkut pisuunngorsartassasugut. Oqaluttuarit, uanga pisussaasimanerigaluara eqqarsaatiginngivillugu. Inuunerma ilaani palasikkunnut kiffaallunga taavaniitsiarsimasunnguugama imaassinnaavoq akunilitsiartassasunga. Hainang, qujanaqaaq pisinnaatikkassinga. Nalunngilarsi ueqarsimagaluartunga taavanimioqatinnik. Sakialluussuup atuuteruttulerami pisareeqqasorsuugaa ukiuminiinnannguani aappariittugut. Taamalu uanga aatsoraluarsimallunga. Aappara toqusimalersoq iluaagusulerama nakorsiarama aarimmi puakkut sakialluuteqalersimasunga nalunaarfigaanga. Aatsaalli inuuninni mitaarnanngitsigisumik pineqarpunga. Nalunngereerakkumi takusareerakkulu uima Qaavikkap sakialluuteqarluni qanoq atugaqarnera. Imaluunniit oqarlanga qanoq naalliuteqartiginera. Taamaammat nakorsap taama oqarfigimmanga qiiaammerpungaluunniit sioraammerlunga uannut oqarfigigama: Tassa Qaavikkatut inuunerit naajartortussanngorpat. Taamaalillunilu Nivikkannguaq nipikillivoq. Naak toqulertorusunnaraluarli. Taamani oqarfigimmanga ukiassalersimavoq. Nunarpullu asaqisarput sukkasuumik kaperlakkiartorpoq. Eqqarsaateqarnaqaaq taarsiartornera ilutigalugu nappaatiga malunnarsiartorusaarmat. Taamaattumillu toqumik eqqarsaateqariartorusaaginnarlunga. Aajunali inuunermik nuannarinninnera ima sakkortutigisoq. Naalliukkumanani quersornersuarmillu assinertalimmit ipititaaqqajartarumanani toqulertorusunnerup saniatigut peqqissinissamik inuummersornerunissamillu neriunnaqaluni. Nakorsap piumaffigimmanga napparsimavimmut unissimavunga. Illoqatikkagooq aatsunnginniassagakkit nappaatinnik. Qujanartumik qitornaatsuugatta. Alianarli. Nassuerlanga. Ilaanni ima atugarliuteqartigilersarpunga, allaat kamattorsuullunga uumitsattorsuullungalu kissaatigilersarlugu inoqatikka aamma uattulli nappaateqalissasut. Soormi uanga nappaammik taamaattumik nappaassagama, ilakkalu taama naalliunnartigisumik nappaateqanngitsut. Sulilu uannut eqqartuunnerulersarpunga ima: Qaavigaq uissatut akuerigakku anaanama taamani suli peqqissup oqarfigisimagaluarpaanga misigisimaqqullunga Qaavigaq peqqilluinnartuugunanngimmat, angajoqqaavi tamarmik nappaammik taassuminnga toqusimammata. Taamanili asanileqqaarsimagama suna tamaat sapissanganngilara. Naangaju. Sunaaffali taamaaqqajassanngitsoq. Napparsimaleramalu isumalussutsima ilaat tamannarpiaavoq. Asanninneq qanorittoruna. Salloqittarsimaneraanga tappilisimaneraangalu ima nappaateqaleratarsinnaasumik aappanitsillunga. Naangaju. Nivikkannguaq taamaalillunilu qamannga anersaamivoq. Nipangitsiarporlu iggissi aasunniarlugu. Nangipporlu: Nunarsuarput taava aat? Niviap takusimagaa. Nuannaaqqasorsuugigalu taamaalluni siulliulluni ima oqatsiaqaangat: Taava nunarsuaq takkuuna assorsuaq kajungernartorsuaq. Taavanimiuulluni qimatassaanngitsorsuusaartoq angerlarserfiginassaqisorlu. Aamilaa. Nunarsuarput taava kajungernartorsuaq ukiup allanngornerini tamani ukiorlullaraluaraangami aasarissorsuugaluaramiluunniit. Taamanilu napparsimavimmiillunga kaperlaleqaangat isummakkut nanertuuteqarersorsuugama taarnersua, issinnersua anorlertarnersuillu naalliunnareqqasorsuugikka assulluarsuaq. Sunaaffali napparsimavimmi ineqateqarsimasunga arnamik allamik utoqqarsuanngorsimasumik, isigisaaruteqaluni tusaasaaruteqalunilu taamaatsiartoq. Qanoq pisarnera ulluni siullerni soqutiginngitsorsuugakku malugisaqarfiginngeqineriga, sunaaffa malunnartoqarniaraluartoq. Tassa kingunerilermat tusaaniartalerpara soorlu nipaaluttartoq, soorlu erinarsorniarpaluttartoq. Ulilluarlunga naalarnilluartaleriarpara, aarimmiuna sunaanersumik atuterpaluttartoq imaluunniit atuiniarpaluttartoq. Imminiiginnarlugu naalaaginnartaraluarakku soqutiginnikkiartulerpunga oqaatsinik ataasiakkaanik paasisaqartalerama, soorlu taarsuaq, inngili, uummat, allallu ataasiakkaat. Taakkuli imminnut qanoq ataqatigiinnerat siunersisinnaanagu. Taava ullut ilaanni eqiiminerusimasutut isikkoqariarmat pasinarsaavillunga aperilerpara taallamik atuerpaluttarnersoq. Imaassinnaammammi eqqarsaammigut atuilluartartoq erseqqissumilli oqaasertai erinaalu timitalersinnaanagit. Nuannaarutigisannik nuannaajalluttutut isikkoqalerpoq, ingerlaannarlunilu pilerpoq: Qujanaqaaq tusarsimagimma, qujanaqaaq apeqquteqarfigigimma, taama tusarumallarlunga. Atorniartarigaana taallannguaq maani ajoqersuiartortitsineq aallarnersimalermat ajoqersuiartortitaasimasut ilaata taalliaagooq. Taassuma uanga angumerilluakkama nammineerluni uannut tunniussimagaa oqarluni kimulluunniit oqaluttuarisarsinnaagiga. Tamatumali kingorna sumik pissuteqarnersumik puigoqineriga. Aatsaalli maani uninngalerama isigisara taartuinnarsuanngooqaangat eqqaallugulu atorniartalersimagiga. Assullu uannerpiaq tunngatillugu nuannaarutigisimagiga, uannerpiaq naleqquttuutillugu tuppallersaatigisarsimaqalugu. Tukumminnguaq, arnaq utoqqarsuaq taama ateqarami, taama nassuiaateqarlunilu taannaqa appinnguarpoq, naak isigisinnaanngikkaluarluni sequnngiullugu. Uangalu ilungersorlunga qanorlu atugaqarnera isumagiunnaavillugu naalaalerpara ilikkarnialerlugulu. Oqaasiisa ilaat paasinngilakka. Erinaali paasivara erinarsuutitta qaamasup inngiliata erinaanik erinaqartoq. Marloriarlugu atorsimallugu aperaanga paasisoralugu. Eqqortumik akivara oqaatsit ilaat paasinagit. Taava tupigusuutigisannik pilerpaanga: Annilaangassanngilatit, misigisimasutut ippunga toqussanngitsunga taallaq taanna arlaannut ilikkartereertinnagu inummut taallamik taassuminnga tusarnissaminik ilikkarnissaminik paasisaqarluarnissaminillu pissutissaqartumut. Taama oqarmat akissutissaqarsorinnginnama akinngilara. Taallarli ilikkarakku paasivara ilumoorsimasoq oqarmat oqaatsinik aatsaannguaq issuakkannik. Nivikkannguaq tusarnaartiminut qiviallattaaleriannguarluni akunnattoorpoq, paasigamili akunnattoortariaqarnani nangippoq. Taallarlu taanna ima oqaasertaqarpoq: Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq, Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortut arfineq-pingajuat, atuagaq siulleq. Atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen.